Kalo. Yo. Yero, o çik o, ti sekena? Saz çalıyor. Yero, o saz, saz Apê Veysel o. Kena xirabina. Biraz da bizim saz olsun. Ke, keçino sazı. Şöyle, ey ya. Vir, vir, vir. Ya, kata sona, biko? Kardeşim, ne sana ki? Ya, o çiko nu zırtın layıka, buranı layıka, buranı layıka şey yok. Ha? Bu var sana ne layıka? Ay, dur, şu bu. Yerê, lazim min o ya. Ma niye zonta, ne rika tova? Ne verdana ki, lazim vana kese başa. Tövbe, tövbe. Kalo. Ya. Yo. Yerê, yerê, senê roz a? Ma tu zon senê roz a. Onda sebebi nedir, ne günüdür o? O ne oldu? Ma rê bîyo bîlan. Zona, rozu ters kir. Oo. Ya, ya. Senê roz a. Ju vaza ke raşt, yanî ju morde mor bîlan o. Yok. Nedir, nedir? Söyle hele, biz de bilek artık ha. Yine dünya bu senden ara kesin bir şey çıkacak. Arkada bu artık lazê de ya. Hak yok o kadar. Benzin bu. Ha, benim oğlum. Gel vaze, vaze, çik vaze, hadi. Uzatma ya. Ero biko, biko, qe tu bije kena goşê xo mi ser ne, kena mi goş bide. Ya da ez van ke ewro Gaxan o. Onca Gaxan a mi? Ne ya, tamam. Gaxan o. Vaz. Nêro, na defa se mana ala binde. He, tamam. Bekana to ra vana. De vaze, vaze, da, de. Ya Heq, sabir bide ma. Ero, nîya de van ke ewro Gaxan o. Nay, dot soxol meşêr metê daha, mi de goş de. Ne ora bana çi, çi cendervin, bir tane cenderme vardı böyle düz oldukça böyle duran. Yero, yero kotra meyto, deme na defa ki. Meyît kotra bîje. De de vaze da. Ara, qe tu bije ya, ewro. Sabrını, bilmem ya. Ero, ewro hefteyê mezelin o. Gaxan de hefteyê mezel esto, nonê merdu poto, çilanê xo virazeme, some diyarê meytunê xo, some mezelunê xo, şume, some meytu merdasunê xo, emera zon dekerneme,